امان اللہ جان، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ایلم۔ مزاج، طبیعت؟ طبیعت جوان ءِ، نا انت حال، انت احوال؟ شکر ءِ۔ امان اللہ، اردو چاسہ تپیسہ؟ آ، ایلم، اردو بتانا۔ امان اللہ، اسکول خوانانس خوانتنس؟ آ، خواجہ۔ اصل؟ اصل ایلم۔ داخل کتوس نی او؟ آ، ای خوانتہ، ہنو بڑا بری۔ ہنو گور کنو مال، ہنو زمانہ، ہنو کاریم۔ اچھا، امان اللہ، انارے مش تیٹی ہناسہ نی؟ اوڑے مش تیٹی ہرا ہرا درختاک مسرہ؟ اوڑے خواجہ گون مریک۔ گون مریک، خت مریک، کسوڑ مریک۔ کسوڑ، ہاؤ۔ کٹارک۔ کٹارک۔ ہلا اچھا، ہرا دے گون ٹی کسوڑ ٹی انت فرق ارے؟ او ہنو میوہ او، اوفتا کنے غلہ تے تا نا بندغ ہم بس کٹس کٹس تا رکھیرہ۔ ہاں۔ کسوڑ نا مچے خل کنے۔ دانا مچہ ڈڈے۔ کٹار ڈڈے؟ ہاؤ، کٹار نا مچہ ڈڈے۔ کٹک آ رکیک۔ ہاؤ۔ ہاؤ، ہاؤ۔ نن وا پانن کہ کل کٹار کو۔ آ، ایہن ارے کل۔ ایہن کل میوہ۔ ہاؤ۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ ایہن کل میوہ۔ ہاؤ۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ ہرا مرے گھٹا یا۔ اچھا، ایلو کوکر پارہ اسٹ اسے اورا دے؟ کوکر او ختے۔ ختم کوکر کہ اونا، اونا ہم مزہ سے۔ اونا بھی گچینو گڑاس ارے تا شوم آتے ٹے خرینی آ مچے خلیرہ۔ اوٹی خرینی انت تیل اس مریک تہ؟ آ تیل چا ہمو انت تے تہ کیر کرو ملی ءِ تہ۔ ہاؤ، ہاؤ، ہمو تے ہنپا بیڑے ارا مشنک۔ اچھا، او مشین تے ٹی تیل بھی پیشتنگ۔ اونا تیل بھاز قیمتی ءِ۔ ہاؤ خواجہ۔ 70 مرض ئنا دوا ءِ تیل تہ۔ ہاؤ، ایلم او گچینو سے۔ ہاؤ۔ بھاز قیمتی او گڑا او، بالکل۔ گچین آ خاطر ہُرے ٹی تا۔ جی، جی۔ ہنینو بھی ارے یکی دکی او۔ ہاؤ، ہاؤ۔ گڑا مچے خرینی آ خلیرہ۔ اچھا، پین ہند رخت مسکہ دا کسوڑ انت آتا کوکر آن بغیر او کدا وغیرہ کٹاک آن بغیر؟ ہاؤ، او تو اسٹ کسوڑے، اسٹ گونے۔ ہاؤ، ہاؤ۔ اسٹ ہمو خت ایلو پین واپر رخت سر بھرونی کیرہ تا۔ او جتا، ہلا، او جتا، او اونا امرو مزہ سے؟ اونا مچہ گچینو، اونا مچہ گیشترونو غلہ غاک۔ ہندا شوک آک ہمو اونا کنیرہ تہ پیکی ہرا بھی۔ ہمو کنیرہ۔ ہنو بیٹر لینڈ کس کے۔ ہاؤ، ہاؤ۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ بھاز کنگو وڑپک او شوم۔ مطلب بھاز ہوا ہر گڑانا بھاز کننگ تو صحیح اف۔ آ، توا ٹی بفک لیلا میں۔ ہنو توا ٹی بفس۔ ہاؤ، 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 ہاؤ۔ ہاؤ، خواجہ دا مش ئنا گڑا ہندادو۔ کنوکا گڑا ہندادو۔ ہاؤ، ہندادو۔ ایلو دا پیش اونگا مریک مفک نما علاقہ ٹی؟ آ، پیش او یفک۔ پیش داڑے مریک یا ہندادے حد، ہندا ریک، ہندا جروارو، ہندا کوڑی۔ کوڑی، ہو، ہو، ہو۔ ہو، ہندا۔ دانے لکھ دا پیش گرم علاقہ نا انت سے، مچ سے، ہو، رخت سے۔ ہو، خواجہ، دا تو گچینو، دا اینو پرچ بھی مریرہ، دا چٹ مریرہ، ہو۔ ہر گڑا۔ کونڈار بھی کیرہ۔ ارے واہ۔ کونڈار تو کنگنس کنتنس؟ ای بتنو ٹیم آ شوم آتا ایہن۔ ہو۔ ہو، ہو۔ ہو۔ زبردست، دا کونڈار تا شعر ءِ، گڑا چڑا کنگنے مزہ ہو، خواجہ، او چائے چاؤ۔ ہو، ہو، ہو۔ سعید احمد، نی کونڈار کنگنس کنتنس؟ ہاں سر۔ آ۔ خنانٹ تینو۔ ہندنو مزہ ءِ او بھائی، گڑا سے دا پسی آن بارو سے مچہ ہاں، بھائی، او پا پسی لیکن نا مزہ تانے نے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہلال بھاز آنے نے، لیکن دا کم میں، لیکن بھاز جوانے۔ ہاں۔ اچھا، مچ ئنا قسم سے نا۔ یاد آنے بس داسا۔ ہاؤ، ہاؤ سر۔